Chin Connection le thlir a ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 2, 2025, tlawngkai nikhat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu Chinram pantu ralhrang sungin minung 14 tlun an kai. CDF Matupi Brigade 2 ralkap minung 14 an thi. Ralhrang pali thatin tangka ting 31 laksak bet. Raltlan umnak inn 114 a siat thluh. Ukraine, Russia vanzam 40 tlun an bom siat ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Chinram pantu ralhrang sungin minung 14 tlun an kai. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam panin hmunram nor ralhrang ralhmai sial thazaang mipum 800 rual pawl cu Chin dothlennak sualtu pawl in nasa tukin an rat do, tiah hmunram um thuthang cun June ni 2 sun ah an sim. Hmunram um thuthang pawl ih an sim dan vek a si le Chin ramkulh thawn ramri a daiawknak dahka sai um hmun khuartu pawl cu Kali khuapi ihsin May ni 8 sun ah mawṭaw 15 thawn ralhrang minung 800 rual pawl cu Chin ramkulh panin hmunram an hong nor. Hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Kali khuapi dunglam Chin ramkulh thawn ramri a dai ummi Kali phunsang tlawng kiangah an mawṭaw pawl an tan thluh ih Kali le Taingen lamzinpi vekin ke thawn hmunram an hong nor. Hmunram nortu ralhrang pawl cun Tidim peng Mualpi khua ih tualsung mipi umnak inn khal an urkang. A liamcia May ni 27 sun ihsin Mualpi khua lamah meisa khu kan hmu. A thawk ahcun ralhrang thimi ruak an urkang aw a si ding tiah kan ruat nain meikhu suakmi pawl kan zoh tikah tualsung mipi pawl ih umnak inn urkangmi a si ko tiah kan nemhnget. Hmunram nortu ralhrang le Chin dothlennak sualtu karlak ah davawknak a cawl thei ngaingai hrih lo. Mualpi khua ihsin hmailam an pan thei nawn lonak dingah Chin dothlennak sualtu pawl cun nasa tukin ralhrang an kham, tiah Ṭangkhawm mipi ralkap thawn a naivai umtu pakhat khal in a sim. Chin ramkulh lam panin hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu CDF CDM Siyin, CDF KKG, Chin Brotherhood sungtel, PDF Zoland, CNDF le CNA pawl in a liamcia May ni 21 ihsin an rat do. Ralhmai an sial pek ihsin Chin ramkulh lamah olsam zetin an lut thei lo ding timi cu ralhrang pawl khal in an thei cia ko ding kan zum. Tufangah ralhrang kawngsil lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah Mualpi khua kiangkap ah an um lai. Hmailam an pan thei hrih lo tiah kan thei. Kap hnih karlak davawknak sungah Chin dothlennak sualtu pawl in ralhrang minung 14 nung lai in an kai ih ralhrang minung paruk pawl khal a liamcia May ni 21 sun ah ralthuam meithal zun hnih thawn an pek awk tlun ah ralhrang tlansuaktu khal an tam tiah kan thei. Chin dothlennak sualtu Ṭangkhawm mipi ralkap le ralhrang kawngsil karlak ih davawknak ruangah Kali le Taingen lamzinpi par ih um Mualpi, Theizang, Hriangzing, Hmunsam le Taingen khuasung ih tualsung mipi minung 1000 tlun pawl khal beunak hawl in ral an tlan thluh. Hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl ruangah Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam fehnak Kali le Taingen lamzinpi pawl khal an phit thluh. Chin ramkulh fehnak lamzin pawl an phit thluhnak ruangah le cawl lo rori ruahpi a sur ruangah beunak hawl in raltlantu pawl in harsatnak an tong ih tufangah innsang ei in le tuamhlawm awknak sivai, umnak ding inn tlun khuh khal bomnak an ṭul zet. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun Chin ramkulh Falam khuapi an sun hnu ah a hmaisa bik Chin ramkulh panin hmunram an sialmi a si. Tuiṭum Chin ramkulh lam panin hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl hin Chin ramkulh saklam ih Kali, Falam le Tidim lamzinpi tonawknak ih ummi Taingen an kilbet duh ruang khalah a si thei. Hmunram um Chin dothlennak sualtu pawl in nasa tuk ih ralhrang davawknak an fehpi ruangah ralhrang kawngsil pawl cu hmailam pan thei loin an hran tang thluh, tiah hmunram um thuthang cun an sim. CDF Matupi Brigade 2 ralkap minung 14 an thi. Chin ramkulh Matupi peng sungah hrambunin cangvainak tuahtu Chin dothlennak sualtu pawlkom pakhat a simi CDF Matupi Brigade 2 cun an pawlkom hmin phiat fai in Chinland Defence Force, CDF Matupi ti hmin an thleng thu official zetin phuansuahnak an nei. CDF Matupi pawl ih an thusuahmi sungah cun May ni 28 le May ni 29 sun pawl hi kum li kim cam Chinland Defence Force, CDF Matupi le Brigade 2 pawl in a ṭum hnihnak press conference an tuah hnu ah tuvekin pawlkom hmin kan ron thleng salmi a si. CDF Matupi Brigade 2 hmin, hminkhennak tazik, zung tazik pawl khal kan phiat fai thluh ih Chinland Defence Force, CDF Matupi tiah pawlkom hmin kan thleng. Cuvekin kum li sung dothlennak kan sualmi ah kan ralkap sungin minung 14 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Ralkap minung paruk pawl in an kutke an sungral ih ralkap minung pahnih cu khua hmu thei nawn loin an mit pahnih a siat veve. Cuih tlunah ralkap minung 40 tlun in hriamhma an ngah. Rampi zalennak ding hrangih nunnak petu siseh, kutke sungraltu pawl khal, kannih CDF Matupi ralthuamkai pawl in kan theihpi upatnak sang bik kan pe a si. Dothlengnak kan sualmi sungah hmun tinkim in bomnak in petu, mibulpak siseh, pawlkom siseh, ramsung ramleng ih um mipi nan zate hnenah lungawi thu kan sim duh a si. Pehzom in dothlengnak kan sualmi a net tiang bomnak in pe ding khalin kan lo forhfial duh ngaingai a si. Kannih CDF Matupi Brigade pahnih pawl hi Chinland Council thawn ramkhel thu le Operation thu ah komkhawm in hnaṭuan tlangtu pawlkom kan si, tiah CDF Matupi pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Chin ramkulh Matupi peng sungih um hmunkhuartu Chinland Defence Force, CDF Matupi pawlkom pahnih cu ramkhel thu le Operation thu ih hmuh tlang thiam awk lonak an rat neih ruangah a liamcia 2024 kum March thla ah khan a ṭum hnihnak press conference an tuahnak ah CDF Matupi Brigade pakhat le Brigade pahnih tiin a rat ṭhenṭhek awmi pawlkom an si. ICNCC, Chin Brotherhood pawlkom pawl thawn ramkhel thu le Operation thu ih komkhawm awmi CDF Matupi Brigade pakhat khal 2025 kum April thla ah khan CDF Matupi tiin pawlkom hmin an rat thlang zo. Ramkhel thu pawlkom dinhmun in Matupi Revolutionary Organization, MRO tiin pawlkom a rat din thu phuansuahnak an nei. Ralhrang pali thatin tangka ting 31 laksak bet. Makui ramṭhen Pakukku District, Pakukku peng Simmin khua, ralhrang council pawl chakkat ihsin ṭhawn awtu ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl cu rat bawh thup cia in kan rat do ih cumi ah Pyusawṭhi minung pali kan thenfai thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal kan nei, tiah Pakukku peng sungih cangvainak tuahtu PDF cun June ni 2 sun ah thusuahnak an tuah. Dothlengnak sualtu PDF pawl ih an simdan vek a si le mizan June ni 1 zinglam nai 8 hrawngah Simmin khua ih hliakhlainak chakkat ah mawṭaw pahnih thawn a ra suaktu Pyusawṭhi hotu telin minung pariat pawl cu Pakukku peng sungih hmun pakhat ah rat bawh thup cia in kan rat do. Cuih davawknak ah Pyusawṭhi minung pali pawl cu a hmun rori ah kan kap that ngah. Kap hnih karlak davawknak minit 45 a rei hnu ah ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl hnen ihsin meithal tawi zun khat, MA1 zun khat, G3 cerek bawm pathum, MA cerek bawm pathum, meithal tawi cerek bawm pali, Kawlram tangka ting 31, namte le a dang thilri kha kan laksak ngah. A tlun ih Pyusawṭhi davawknak sungih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl ta cu Pakukku peng sungih cangvainak tuahtu PDF, Pakukku District Battalion 16 le Bukule komkhawm ralkap pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah PDF lam cun an sim. Raltlan umnak inn 114 a siat thlu. India ram Mizoram kulh Lawngtlai District sungih ruahcennak ah Chin ramkulh Paletwa peng ihsin beunak hong hawl ih raltlantu pawl umnak inn 114 cu ziangti hmanh ih hmanawk ṭha nawn loin a siat thlu. Tufang ah beunak hawl raltlantu minung 670 pawl in poisuak in bomnak an ṭul zet a si, tiah hmunram um buaipitu pawl cun June ni 2 sun ah an sim. Paletwa peng bomnak hmunpi ih ṭuanvo neitu Salai Su Tan cun Lawngtlai District Tuiding le Kaki khua sungah a liamcia May ni 31 ihsin ruahcen in tidai a tam tuk ruangah Paletwa peng ihsin ralhawng tlantu mipi pawl umnak inn le dailennak pawl khal tidai in a fen thlu. Tufang ah raltlantu pawl cu fimzirnak tlawng, tualsung mipi pawl tonkhawm awknak hall le hmunram um tualsung mipi pawl hnenah remcan dandan in an um. Hriakkhat cu mahten deuthlam sungih umtu khal an um. Beunak hawl raltlantu pawl hi nikhat an hawlmi ei-in ih nungcangtu pawl an si tikah le tuih ruahcen ah zianghman hnaṭuan ding an neih lo ruangah a thupi zet ih an ṭulmi cu innsang ei-in le tuamhlawm awknak sivai a si. Tuiding khua ah hin raltlan umnak inn 270 a um ih cumi sungah inn 18 cu hmanawk ṭha nawn loin a siat thlu ih inn 45 khal nasa tukin a siat. Tufang ah raltlan minung 378 pawl in harsatnak an tong. Cuvekin Kaki khua ah hin beunak hawl raltlantu pawl umnak inn 141 a um ih inn 69 pawl cu hmanawk ṭha nawn loin a siat thlu. Tufang ah raltlan minung 291 pawl in harsatnak an tong. Ruahcian in tidai tamnak ruangah kum upa, nauhak le naupai nunau telin raltlantu pawl cu hriamhmang ah an um lo nain fimzirnak tlawng, mipi tonkhawm awknak hall le hmunram um tualsung mipi umnak inn pawl ah caan karlak sung an ṭhawn aw thlu. Ruahcian lakah a sukso ih an ṭhawn awk ruangah raltlantu sungih midam lo khal an um ruangah sivai lam bomsannak khal an ṭul zet a si. Hi hmunram ah June ni 1 sun ah cun tidai a tlaniam zet nain June ni 2 sun ih ruahpi a sur sal ruangah tidai khal a ṭhang sal ciamco. June ni 1 sun ah cun tidai a tlaniam thlu. Asinain pehzom ih ruahpi a sur ruangah vawkua tidai khal a ṭhang sal thlu. June ni 1 sun ih tidai ṭum zat cu June ni 2 sun ah a ṭhang sal. Cawl lo rori ruahpi a surnak ruangah ziangtluk tiang vawkua tidai a ṭhang ding timi khal sim a theih lo. Beunak hawl raltlantu pawl hrang umnak ding inn tundin salnak ding hrangah inn tlun khuh khal an ṭul zet ih raltlan inn khat ah India tangka 30,000 hrawng an cem ding tiah kan thei. Tufangah bomnak petu zovek pawlkom khal an thlen hrih lo ruangah bomnak khal an ṭul zet. Ramsung ramleng ih um pawlkom siseh, mibulpak khal siseh, ṭangkhawm in bomnak pe hram dingah kan lo forhfial duh ngai a si, tiin Chin ramkulh Paletwa peng bomnak hmunpi ih ṭuanvo neitu Sutan cun a sim. Ukraine in Russia vanzam 40 tlun an bom siat. 2025 kum June ni 1 sun ah Russia vanzam ṭumnak le Russia ralkap pawl in duhtawk ih mipi bom an thlaknak ih an hmanmi vanzam pawl umnak cu Ukraine pawl in drone thawn nasa tukin bom an thlak. Ukraine pawl in nasa zet ih vanzam thawn bom an thlakmi hi Turkey ram Istanbul khuapi ah ram hnih palai aiawh ih thuruahrelnak an tuah hlan ni khat duh ih bom an thlakmi a si. Hi thu ah Ukraine ram hrang kilhimnak laksaktu agency SBU khal in Spider Web ti hmin an pekmi operation cu tluang zet le ṭha zetin kan fehpi thei tiah an nemhnget ih tuiṭum cu Russia ram pawl in sunzatlaknak pittop an tong tiah a sim. Ukraine ram pawl in tuiṭum ih operation an fehpimi hi a liamcia 2022 kum ram hnih karlak ih doawknak a rat thawh ihsin raldonak drone an hman tam bik ṭum a si. Russia ram pawl ih raldonak vanzam 40 tlun cu Ukraine ram pawl in drone thawn bom thlaknak ih an siatsuah theimi a si ih hi operation hlawhtling dingin kum khat le hrek caan la in timtuahnak kan nei a si. Hi operation kan fehpimi ah hin Ukraine President Volodymyr Zelensky amah rori hohanak ih kan fehpimi a si, tiah hmin langter duh lo Ukraine ralkap sungih officer pakhat ih a sim thu AP thuthang cun an tarlang. Nasa zet ih doawknak an fehpimi sungah Ukraine ralkap pawl cun san a manmi drone pawl cu Russia ram sung rori ah mawṭaw tumpi thawn an phur. Cuih hnuah Ukraine ralkap pawl cun kilometer 4,000 tluk hlatnak ihsin Russia ram Irkutsk hmunram Belaya vanzam ṭumnak telin vanzam ṭumnak pawl cu mawngtu um lo vanzam pawl thawn nasa tukin an domi a si. Russia ram Irkutsk hmunram ih ukhruaitu Igor Kobzeva cun Ukraine ram pawl ih raldonak drone pawl cu hi hmunram sungah tuiṭum hi a veikhatnak kan hmuhmi a si. Mawhnak nei lo tualsung mipi pawl siatsuah hrim ih doawknak an fehpimi cu a si lo. Ukraine ram pawl ih hmalaknak cu Russia ram pawl in a ranglam ih lehrulhnak an tuah cih ih cumi ah Ukraine ralkap minung 12 an thi ih minung 60 tlun in hriamhma an ngah, tiah Ukraine ram Irkutsk hmunram ih ukhruaitu Igor Kobzeva cun thuthang latu pawl hnenah a sim. Telegram channel pakhat ih an tarlang dan vek a si le Ukraine President Zelensky cun Defense Minister Rustem Umerov ih hohanak in Ukraine aiawhtu palai pawl ih hmalaknak a si, tiah a sim. Russia ram pawl in kahcolhnak hrang lungkimnak an neih theinak dingah lungkimnak catlap pe dingin America ram pawl khal in hmalaknak an nei rero lai ih tuisun June ni 2 sun ih an tuah dingmi Ukraine le Russia ram hnih karlak ih kahcolhnak um theinak dingah lungkimnak catlap draft khal America ram pawl cun pek an tum. Cumi laklawh ah tu vekin Ukraine ram pawl in Russia vanzam ṭumnak an kahmi a si, tiah NPR thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.